Зыԥсадгьыл зцәыӡыз ихьаа нҵәара ақәӡам, дыԥсаанӡагьы ицуп. 1992 шықәсазы амца зкыз рыԥсадгьыл ахьчаразы Аԥсныҟа амҳаџьырцәа рхылҵшьҭра раара акрызҵазкуаз, ҳажәлар гәышьҭызхуаз хҭысын. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭақәа Швеицариа инхо хылҵшьҭрала иаԥсуоу ҳџьынџьуаҩ Беқьыр Ашәба аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны уи дызлахәыз ахҭысқәа ирызкуп, иахьынӡалшо автор игәалашәарақәа шьагәыҭс иаҭаны. Ахақәиҭра аибашьцәа Аԥсныҟа амҩа иқәлаанӡа, Али, Ефкан, сара Атрышба Ҳакан иҟны ҳаанхеит. Иаашар сааныжьны амҩа иқәлоит, свиза, спаспорт сара исыцуп. Саб уаха ҳахьаанхо ҳаниаҳҳәа, мап ҳцәимкит. Сыбналар ҳәагьы дхәыцуамызт, агәреибагара ҳабжьан. Саб, сан рыцҳа, саҳәшьцәа, шаҟа шәҳаргәаҟзеи, ҳаҭашәымҵан. Ҳақәҵны ҳцеит. Сабгьы дгәамҵны даан, аха нас иааҳзуша, аибашьра ицоит ара. Иара дгәамҵит, аха ара ауаа аԥсра иаҿуп. Усҟан Ефкан сареи Али ҳадәықәланы ҳааит. Ҩыџьа ҳаҩызцәа амҩа ҳақәырҵеит. Трабзон ҳааит, Трабзонынтәи Шәача ҳааит. Шәачантәи ари аштаб Ҳашьыг ҳсоуп, аӡә даан, аштаб рыман Быҭха. Уа ҳцеит, уа қьаадқәа аарцахьеит, аха нас қьаадқәа ҳара ҳцоит, нас аԥсуа аҳәсақәа иоуп, анахь иоуп, урҭ шәрыланы шәцала, сара санҽыжьу, милициа санҽыжьу, шәара ари ауаа иоуп, аԥсуа ҳаҳтәқәа роуп, урҭ шәрыланы шәеизха ҳәа иҳарҳәеит, усоуп ҳашьааиз. Ицароуп, ицароуп, иаангылар ҟалаӡом, иҟалозар ҳаргьы ҳарыццар акәын. Уи азыҳәа ачара џьара дцошәа убас иҳашьҭит. Иаалама қьаадқәа, паспортқәа, егьи, нас урҭгьы ҳаҿуп анахь, урҭгьы еиқәшәаны егьи ианаала, сашьцәа аиҳабыцәа еизеит, аиаша азыҳәан. Аҩыџьа аҷкәынцәа ара Ҭырқәтәылагьы арра иргаӡом, аибашьра акәым, аррагьы иргаӡом рҩыџьа. Аиҳабацәа еизан, ус ирыӡбеит, ишәымуазар, аруаӡәык дынхааит, уаб иҿы, аӡәы дцааит. Нас аӡәы анырҳәа, Али абызшәа идыруеит, Аԥсны идыруеит. Нас абџьаргьы хәыҷык идыруеит. Беқьыр аҩра, Беқьыр дынхааит, рҳәеит. Нас Беқьыр аҽшьра далагеит. Имуит уаҳа. Ианимуи, ааи, нас иаҟалааит анырҳәа, убас еибаччо рфото исымоуп. Убас иеигәырӷьеит, ҳаргьы ҳаигәырӷьеит. Хәыҷыкгьы аибашьра иалоугьы ҳаздырӡомызт. Хәыҷыкгьы ҳагаӡан нас, имԥсо џьаҳшьон. Нанҳәа 14 рзы аибашьра иалагеит, ҳара 25 рзы ашьыжь Гәдоуҭа ҳаан. Гәдоуҭа ҳаан. Еиҭа самолиотла ҳааит амала. Самолиотла ҳааит, уи нас Адапазар ҳазегьы ҳаизан, уа абри автобусқәа ахьгылоз авокзал аҿы автобус ҳақәдыртәеит, Истамбул ҳааит. Исгәалашәоит Актуан Уанаҷа, абыржәгьы доуп, иԥсы ҭоуп, ӷьараҳәа доуп. Уи дыҩуа иахьабалак дҳашьҭан, абри ҳаиҿкаара зегьы инапы иҵыҵит уҳәаратәы иоуп. Убри Истамбулынӡа ҳнаскьазгаз дрылахәын, убра рыгәҭа дгылан. Истамбул аеропорт аҿы ҳахьааиз, уа проблема хәыҷқәак ҟалеит, усҟан, иахьагьы иоуп ҳәа соуп, аҳәаа нырцә уанцо ԥарақәак ушәон, уи ҳԥара азымхаӡеит, нас Инегиол ираҳан, иаразнак абанк ахь аԥара рышьҭит, уи ала аарлаҳәа абас иахьаҳагӡан, асамолиот ахь ҳанцоз шьоукы ҳашьҭалеит. Ҳара иҳашьҭалаз, иҳадгылаз зегьы абри амилициа иатәыз, абри аспецслужбақәа иртәыз џьаҳшьон, ҳшәаԥырҳаԥуа ҳаамызи, акы ҳааннакылар ҳәа, ҳрацәажәаргьы ҳҭахӡамызт. Уи иҳалашәацыԥхьаӡа иҷаччо иааргәалашәоит аҷкәынцәа, Ҳиџьаби Агрба дыбгәалашәон, рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит. Нас иоура-уиаара идуӡамызт. Аӡә дааин дахьиазҵааз, шәабацо аниҳәа, Шәача ҳцоит, ари ара гәыԥ шәабацо, ҳара баскетбол ҳклубуп иҳәеит. Абри аурама уара баскетбол уасуа аниҳәа, аа, сара, иҳәеит, абри амаҭәа ҩыҭақәа, амаҭәахәқәа лазга-ҩазго, иаразнак убри дазхәыцын иҳәеит, убарҭ лазга-ҩазго среиуоуп, сара баскетбол ихәмаруа среиуоуп ҳәа уасҳәама? Сԥырҵны наҟ уца иҳәан, убас ҳааит Шәача. Уа иааины иҳарҳәеит, автобуск ааит. Абри иҩажьны иоу, абри ахәыҷқәа иҭазго автобусқәа ами, Совет Ҳәынҭқарра иацәынхаз. Убас акы ҳлақәтәан, аԥшаҳәаҿы ҳнеит. Аԥшаҳәаҿы ҳаннеи, иаҳдырбеит уа ани аӷба хәыҷы, Красный Крест днаманы, Гәдоуҭа ицаны иаауаз. Абриоуп шәызықәтәоу, амала шәымыццакыкәа, аӡәгьы шәишәмырбакәа, аӡәаӡәала ашьшьыҳәа шәнеины шәақәтәа анырҳәа, шәақәтәа ажәа лҳәеит, ура! Азегьы ҳдәықәлеит. Ааи, изакәытә рыцҳараз, нас ҳазхәыцын, аӡәаӡәала ҳнеирымызт, аха абри шьҭахьҟа иаанхаз дызымцошәа ҳгәы иабозма, сыздырам, аха ҳазегьы, ҳаи, ура, ҳнеит, ауаа иџьашьаны иҳахәаԥшуа. Ҳнеины ҳақәтәеит. Нас ашьшьыҳәа иаргьы идәықәлеит. Аиашазы, ари џьашьахәын. Аибашьра иацәыбналошәа еибарыҩуа аӷба иақәтәоз аибашьра ицоз ракәын. Адәахьы иаанхаз аԥҳәыс лылаӷырӡқәа ԥхьаҳәо рымҩа лныҳәон, маӡала аӡәы дибар ҳәа дшәаны. Адлер ҳанааи, Шәачатәи еиҿкааз ҳдиаспора иҟаз, Витиа Тәанба ҳа Шәача, адунеи иԥсаххьеит, Витиа Тәанба, Џьениа Викторгьы, вот, Шәача аус зуаз, бизнес знапалакыз иаҳԥылт. Ани аԥсыӡқәа зларку асеинер шәакоуп рҳәеит. Нас уаха ианыхәлак ашьҭахь ашарԥазы азыҳәаны автобусла маӡала ҭыԥк аҿы шәнаҳгоит, уан шьапыла порт, нас акы ыҟоуп, убра пирс акы ыҟоуп, убра шәнаҳгоит, нас шәыҽшаны гәыԥ-гәыԥла асеинер шәақәтәоит рҳәан, ус егьыҟаҳҵеит. Ари акапитан дашәбан асеинер, уи арахь нейтральный аӡы ҳа иахьыҟоу ашҟа иҽадикыло далаган, аурысқәа арахь амцхә шәааицәеит, ишәырџьаџьеит рҳәан, арахь ҳакҿарцало иалаган. Арахь амцхә ҳакҿарцало иалаган, ари амшын аԥшаҳәаҿы игылоу артиллериа абзарбзанқәа, Урҭ акык-ҩбак хысит. Ну, ус ушәаратәы иҟан, аӷбақәа арахь Аԥсны иаауаз ыҟаӡамызт, иара акәын иҟаз, аха ацәашьқәа ырцәаны, ҳара, нас, Адлерантәоуп, ҳара абри Имеретинская бухта ҳа иахьырҳәо, убрантә ҳҿааҳхеит. Гагреи Пицундеи рыбжьарала ҳанааи, бзарбзанк хысит. Ихысын, ак хҩырны ицеит, ҩбаҟа недолёт ҳәа нас ишырҳәо еиԥш, абас 100-ҟа метра, абас, нас арахь нейтральный аӡы ашҟа иҽадикыло далагеит. Ӷбак алашара ҳакәша-мыкәша иаҳзааигәоушәа ҳбеит, ҳкапитан алашарақәа ирцәеит, амотор ирцәеит. Ани иара амала аҩызцәа сахьрыхәаԥшуаз, хьаас егьрымаӡамызт, ҳаит уҳәар, иасны икәашаратәы иаан. Иџьасшьоит, рызегьы ихәыҷқәан. Аха абри ачарахь ицоз, мамзар аибашьрахь ицоз, иузеилыргаӡомызт. Ачарахь ицозшәа акәын ишааз, ҭацамҳарахь ицоз акәын ишааз. Гагра ҳанахыс, нас аскорость иациҵан, абри Гагреи Калдахәара уҳәо, Мсра уҳәозар, абри Цандрыԥши рыбжьара акыраамҭа ҳақәхеит амҩа. Уаа шәаратәгьы иҟан, аиашаз, нас. Дара ирдырт, нас, ақырҭцәа, нас, ӷбак шаауаз. Уи информациак рмоукәан иҟаӡам, нас, Адлера, нас, аеропорт аҿы даргьы, нас, ауаа рыман, разведкагьы. Убас анцәа ҳаихьчеит. Убра ҳара анцәа, дара, нас, дара Аллаҳ, анцәа аӡә иоуп, нас, ҳиҳәон, арҭ рабдуцәа мшын ихԥсылахьан, абарҭ убра ҳаибганы ҳнеиндаз, ҳабас ҳшьапқәа ҵысуан. Убри сара, убри 7 сааҭк ашәара иҟаз, уаҳа убри ашьҭахь ашәара, абри сшьа иалаз зегь алҵит, аиаша уҳәазар. Ахақәиҭра еибашьцәа усҟан Гагра аӷа инапаҿы иҟаз асааҭ 3-4 реиԥш шыҟаз инавсны, Гәдоуҭа амацәаз иҭакыз амшын баӷәазаҿы иадгылт. Абри аҭыԥ аҿы игылан даҽа ӷбакгьы. Араҟа ари аӷба иақәын аидара рацәаӡаны. Ҳџьынџьуаа ианылбаа, ирыла иабаз џьаршьеит. 60 шықәса ирҭагылаз аԥсуа композитор Кәасҭа Ченгелиа иҩызцәагьы иаргьы ааҵәақәа ақәырхуан аӷба. Ари аҩыза аҭагылазаашьа збаз ҳџьынџьуаа џьашьахәыс иркит. Ас еиԥш иҟоу зегьы ацхыраара ҟарҵозар, ҳара имыӡуа милаҭуп, иаиааиуа милаҭуп ҳәа агәыӷра дугьы рнаҭеит. Баҳадыр рыцҳа, ҳанааиз абри аӷбала Шәачанҭа ҳааганы Гәдоуҭа, ҵхыбжьон ҳанлыбаауаз, аӷба хәыҷыкгьы иаан, ачашьыла аарган, ачашьыла иақәырхуан ауаа. Са издыруеит, нас, уа саанӡа саамыз театр аҿы артистқәа збеит. Арҭ убома, атеатр аҿы артиступ, арҭ государственный артиступ ҳәа иасҳәеит. Арҭ бартуа иаанеит. Ҳа ҳаиааит, иҳәеит. Ҳа ҳаиааит, иҳәеит. Шәымшәан, иҳәеит. Ас акәзар, всё, иҳәеит, ҳа ҳаиааит, иҳәеит. Абас ҳаԥсы ҳаманы ҳааит абаӷәазаҿы Гәдоуҭа, Иура Аргәын раԥхьа дгылоуп. Иура Аргәын аами дҵәыуон, илаӷырӡқәа ҳәҳәаҳәа иаауан. Иблақәа ҭыҷҷаауа. Нас Гиви Допуа даан, иҵегьы аҷкәынцәа, ҳаиҳабацәа иааҳԥылан, нас ҳашиашоу алашарақәа ыҟаӡамызт. Маҷк абас иқәарԥссошәа иаан. Амш убас исгәалашәоит, Черноморец иахьырҳәоз асасааирҭахь уа ҳаргеит. Первый я поступил на Абхазию. И руку дал, кто держал, знает, Аргун Юра. Мы первые 30 человек сюда, даже 33 человек. Аибашьра ианалага иаразнакы 33-ҩык амҩа ҳақәлеит, ҳхыԥхьаӡараҿы иҟан ашәаҳәаратә гәыԥ Мизан, Одик, Толик. Аибашьра иалагеит амза 14 рзы, 25 рзы ҳаахьан Аԥсныҟа. Усҟан иҳахәҭаз, иаҳуалԥшьаз ҟаҳҵеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Такой судьба тебе шанс даёт. Ну, можем, погибнем, неважно, короче. Это вот жить не каждый человека. Мы на мира вот считаемся почти 10 миллион. Из 10 миллиона нам в первую очередь вот 1000, 2000 человек, ну, попал шанс. Миллиард раз благодарю. Для нас разница не было. Или Абхазия, или Кабардино-Балкария, или Адыгея, или Карачаево-Черкес. Где угодно мы должен был это свое обязательство заполнять. Сара Ҭырқәтәыла сиит, Есқьышьаҳир ақалақь аҿы. Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегьы ари ақалақь аҿы ҳаиланхоит. Жәларык еиԥш аибабарагьы ҳамоуп. Аԥсуаа, аҟабарда, адыга, ачерқьес ҳәа еилых ҳамаӡам. Акыр ибзиангьы ҳаҟоуп, аха атәым жәҩан аҵаҟа уанынхо, ахьаа умоуп еснагь. 14 шықәса анысхыҵуаз инаркны издыруан сҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь сшыхынҳәуа. Я кроме родины ничего не думал никогда. Потому что сказали настоящие, кто мы и откуда приехали. И когда не считаешь себе турк, и должен быть свое место. Ахақәиҭра аибашьцәа Аԥсныҟа ианца нахыс, Ҭырқәтәыла ацхырааразы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы срылахәын, аха сзымцакәа сахьынхаз сызхгомызт. Ауаа зегьы уахь ицаны, сара сымацара Ҭырқәтәыла саанхазшәа сгәы иабон. Араҟа ацхырааразы еизыргаз амаҭәахәқәа еидкыланы Сҭампылҟа иҳашьҭуан. Урҭ срыхәаԥшыцыԥхьаӡа, сыуаажәлар абарҭ изрыцҳаны иахьыҟалаз сзышьҭыхуамызт. Иаҳшәаҳамҵо амаҭәа уахь иахьаҳашьҭуаз иагьхьымӡӷысшьон. Уи азгьы шаҟантә сылаӷырӡ касҭәоз сгәалашәом. Смааӡеит ҳауаа зегьы каҳажьуама? Уа митинг ҟарҵоит, ари ацхыраара аганахьала ауаа зегьы ацхыраара иааргон. Уа срыцхраауан, митингқәа ршьазаны иаан, милициа, митинг изин амамкәа митингк ҟаҳҵон. Ахәыҷы изин иҳарҭон, аха аҭыԥ хәыҷқәа изин иҳарҭон. Ҳара ара ихарантәи ҳанааи, уа ҳалагон. Уа ҳааиаанӡа еицасӡам. Милициа иааиуан, хәыҷык иаҳҿагылеит усгьы. Нас уагьы митингқәа ҳацон. Иаҭахыз аиҳабыра ицатәума, Анкара ицатәума, анахь ицатәума, ауаа ирацәаӡаны ирҭахума, ацхыраара проект ирымҳәо, ишԥаҵатәу ҳәа, дасу илшо ақыҭақәа рахь ицатәума, нас аклуб аҿы ҳцон, ҳацәон, уа ҳанхон, уа ҳгылон, зны-зынла аҩны сцаргьы ҟалон, аха нас аҩны саамзаргьы, нас сҭаацәа хәыҷык иҭынчын, усгьы саанымхеи. Ара даанхазаргьы, клуб дцозаргьы, ара дууп, уи азыҳәан акы исарҳаӡомызт. Уахынла, мацқьа абжьон аҩны ҳанаалак, еилаҳхуа алагон. Ари иҳашьҭыр ҟалоит, ари ҟалаӡом, ари иҳашьҭыр ҟалоит, ари ҟалаӡом. Ахәыҷқәа рзыҳәагьы иҟан амаҭәақәа, зынӡа ихәыҷны иҟақәоу рџьебақәа жвачка иҭаҳҵон. Усҟан Аԥсны жвачка уи ара иаҟаӡамызт, ахәыҷқәагьы даара бзиа ирбон жвачка. Насгьы хәыҷык абас 18 зхыҵуа егьиуа аҷкәынцәа, специально исҳәозар, аӡӷаб мамоу, аха аҷкәынцәа рџьебақәа ҳаԥара хәыҷқәа долларк ҟаҵаны, нас ԥырганы, долларк, долларк ҟаҵаны, рџьебақәа иҭаҳҵон. Ианырбалак, хәыҷык абас иеигәырӷьааит, егьиааит, хәыҷык мораль ирнаҭозар ҳәа. Ус ҳаҿын, нас еизганы ҳара иаҳгон, данахьхь абас, абас. Абарҭқәа зегьы зхараз Қырҭтәыла акәын. Иара уи аганахьала Ҭырқәтәыла имҩаԥнагоз аполитика ала ахара дуӡӡа адуп ҳәа исыԥхьаӡон. Избанзар, Аԥсны ахақәиҭра анрыланаҳәа ашьҭахь, Ҭырқәтәылаҟа иааз аделегациа аҭырқәа аҳәынҭқарра анапхгара рҟынтә уаҩҵас ирԥылаша аӡәгьы дзыҟамлеит. Аԥснытәи апрезидент Владислав Арӡынба дызхагылаз аделегациа Анкара иааны ианыҟаз, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рышәқәа ыҵарҟацаны иркын. Иара аибашьра алагаанӡагьы Ҭырқәтәыла дыҟамыззи, уаагьы уи аҩыза ацәажәарақәа ҟамлази, нас ажәлар Аԥсны аҭагылазаашьа маҷ-саҷ ирдыруан. Рыцҳара изҭагылазгьы ирымдыруаз, уи азыҳәан Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ацхыраара ҟаларгьы рҭахын. Ари аҩыза ахымҩаԥгашьа адипломатиаҿы иаанаго акоуп. Ҳара Аԥсны ҳазҿлымҳаӡам, шәара шәусгьы ҳҽалаҳархәом. Анкара днеины Ататиурк имавзолеи аҿы убри ашәҟәаҿы ианиҵаз ажәа даара ҵак дуӡӡа амоуп. Ахақәиҭра иазықәԥаз, аҳәынҭқарра дуӡӡа шьақәзыргылаз, ажәларқәа зегьы бзиа ирбо Саин Қьамал Ататиурк, аԥсуа жәлар рыхьӡала, аԥсуа ҳәынҭқарра ахьӡала. Владислав Арӡынба. Абриоуп ииҩыз, базхәыцҩы, ара иаҳәои, ахақәиҭра азықәԥара, аҳәынҭқарра дуӡӡа аргылара, ажәлар рыбзиабара арҳара. Абри Арӡынба наҟ-наҟ иааиҵараны иааз рызегьы ахсаала Ататиурк имавзолеи аҿы убраатәи ашәҟәы ианиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ара гәырӷьаразы дааит. Дызҭоу аус даара ибзиоуп, ҳазегьы иаҳдыруеит. Иқәнагам акы ҳамцааит, ахысра ҟалар ҳҭахӡам, иаргьы иҭахӡам, лымкаала иҳаиҳәеит. Аиаҳа, ҳкәашоит уажәы. Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла данааи ауха ҳара ачара ҳаман. Ҳара арантәи ҳанцоз аҭаца дҳамгеи, аԥшәмаԥҳәыс уахь дҳамгеи, ҳара ачара ҳаман. Ҳчара ухоуп данаа, Истамбул данаа. Нас, иара исгәалашәоит, Меџьди Истамбулынтәи дааны Арӡынба Ҭырқәтәыла дышааз, ажәлар рахь нас асалам иааишьҭыз ани иара иӡбахә аниҳәа, ачараҿы еиҭа даҽа чарак ҟалеит, гәырӷьарахеит уи, ашәаҳәара, акәашара атәыла дырбгеит. Нас адырҩаҽны Калтахәара Балбал ақыҭаҿы данаа, сара нас Адаԥазар данаауаз амҩаҿы ҳаиԥылеит, ҳаиццеит. Уа нас имҩаԥыргаз апрограмма усҟан са имҩаԥызгон, амикрофон зкыз са сакәын. Даара аиԥылара бзиа ҟалеит. Ажәлар, аиаша басҳәап, абри ацәа иалнахит. Убас рымҳәо зны-зынла аԥсы анышә иқәыԥсоуп ҳәа, анышәынҭра иҵазшәа иаан ҳажәлар Арӡынба инеирыла иҿыхеит, игылеит. Иара убри нас зегьы иҭыхны иааӡам, усҟан ас алшарақәа ыҟаӡамызт азыҳәан. Убри Калтахәара абни аҳәса, аҭакәажәцәа данырԥылоз мацара, дангәыдыркылоз ирҳәоз ажәақәа, рылақәа ҭыԥхааӡах, уаназхәыцлак, раԥхьаӡа нас аҳәынҭқар, инеиз аҳәынҭқар ҳәа ирдыруаз Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра акәын. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа акыр рдыруазма? Убри данырба, убри агәра анырга, ҳажәлар ршьапы иқәнаргылеит убри. Арӡынба Ҭырқәтәыла инеирагьы абри адиаспора рҭоурых аҿы шьаҿа дуӡӡоуп. Убри аамышьҭахь ибылгьеит. Зегьы иԥхьаа ибылгьеит, аиаша бҭахызар. A late update of the day's news. This is World News on CNN with Joe. Dismantling of the Soviet Empire. Today, he is holed up in the war-torn port city of Sukhumi. The Black Sea port of Sukhumi. The Georgian President Edvard Shevardnadze managed to escape to a town nearby. to Abkhaz separatists after an 11-day siege. The fall of the Black Sea port of Sukhumi to Abkhazian separatists. The city of Sukhumi. It fell to Abkhazian separatist forces a matter of hours later. Абар уи алҵшәа. Қырҭтәыла Аԥсны аҳҭнықалақь рымпыҵадырхалеит, аиҳабырагьы рҭыԥқәа аанырмыжьыр ада ԥсыхәа ҟамлеит. Ицоит аиҿахысрақәа, иҭахоит аҭынч уааԥсыра. Ԥхынгәымза анҵәамҭазы Ҭырқәтәыла иааны иҟаз Аԥснынтәи аделегациа хықәкыс ирымазгьы абри атрагедиа аанкыларазы Ҭырқәтәыла аиҳабыра рацәажәара акәын. Аха уи аус усҟан изалмыршахеит ҳәа апресс-конференциаҿы аоппозициатә партиа ахада Булент Еџьевит ари аҭагылазаашьа дақәыӡбон. Аԥсуаа рхьаақәа зегь раасҭа Ҭырқәтәыла зҿлымҳазароуп, избанзар Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳауп Аԥсны иқәынхо раасҭа ҳәа азгәеиҭон. Уи иқәгылара аамышьҭахь иҭабуп ҳәа иазҳәаз аԥсуаа рҟынтә афаксқәа рацәаны изынарышьҭит. Иаргьы хаҭа-хаҭала иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Уи нахыс акьыԥхь аҟны Аԥсны иазкны ак ҭыҵыцыԥхьаӡа ҭелла, факсла иақәҿырҭуан. Ҭырқәтәыла ателехәаԥшрақәеи агазеҭқәеи Аԥсны азҵаара даараӡа иазҿлымҳаны иҟалахьан. Истамбул иҩны аԥхьа ҳцан, уа даҟаӡамыз, даҽаџьара дууп ҳәа иҳаҵарҳәан, убрахь делегациак ахьыршьҭуаз, аҿар ҳахьӡала днеиааит рҳәан, саргьы ила сыгәҭасын, аиҳабацәа срыларҵеит. Ҳахьнеиз, ҳцәажәеит, ани, ари еиҭаҳҳәеит, ааи, иацәажәоит, Шеварднаӡе, тыт-тыт-тыт, политикатә мцрақәак ҳаиҳәеит. Ушьҭа ҳалгеит ацәажәара сҳәан, са сҩагылеит, ҳдәылҵуеит ҳәа. Сара сангыла, ажәа саҳәарц азы сгылаз џьишьан Меџьди Чукәниа, абас иҳәеит, ҳашьагьы Аԥсны дынхоит, университет дҭоуп, ажәақәак иҳәарц иҭахуп, сыхьӡ сыжәла аниҳәа, оҳ, уара уоума, иҳәеит, уаанӡа абра Аԥсны ҳанааз, Қырҭтәыла дуӡӡа ҳәа картак ҭижьхьан, Гамсахәырдиа ихаан. Аҭырқәа журналисткгьы даан абра, убри исҭеит, шәысҭа, сҳәеит, ақырҭцәа шәырцәнымхо шәоуами? Шәахәаԥш, Трабзонӡа дара иртәуп, ҳара усгьы ҳаларҵахьеит, Шәача инаркны дара иртәуп, Большой Қырҭтәыла, Қырҭтәыла дуӡӡа, шәаргьы шәаҵанакуеит. Суҳәоит, иҳәеит, абри Сулеиман Демирель ихьӡала шәҟәык иумыҩуа, сара инаганы абри исҭоит. Иа, усҟәаҵ, сҳәеит, Сулеиман Демирель дабаҟоу, сара сабаҟоу, баша ҩаџьаба усылахәмаруа, сҳәеит, дыхәмарны иҳәоу џьысшьеит. Дысцәымҵит ауаҩы. Ибзиоуп, саргьы слатәан, сара стәала, даара нас премиер, аԥыза-министр иахь ашәҟәы уҩуеит, ус ҵәаҭыӡәӡәала иуҳәар ҟалома? Ҳаҭыр пату иқәҵаны иахьынӡасылшоз ала, адипломат бызшәала, абри сақәыӡбаны изызҩит абни акарта. Ҳара уа Аԥснытәи ауниверситет ҳҭоуп. Абар абра мышқәак нхеит, 20 мшы нхеит, мызкы нхеит ҳауниверситет ааҭырҭазы. Шәара аҭагылазаашьа ҟашәҵома, ҳара абраантәи асамолиот ҳлақәтәаны ҳашиашоу ҳауниверситет ахь ҳцарц азы? Мамзар ҳара абџьар аашьҭыхны ҳазегьы ҳнеины ҳхала иҿаҳхроума ҳауниверситет, сҳәеит. Аҳ, абомба тҟәацит. Уи абомба тҟәацит, аха иара иҿы акәӡам, ҳара ҳтәқәа рҿы абомба тҟәацит. Уи умццакын, умшәан, сара исылшо зегьы ҟасҵоит, ишахәҭоу ала шәуниверситет ахь шәцоит, иҳәеит. Иаауҵаз закәызеи? Уеилагома, уара уҟәышыз џьаҳшьон. Абџьар шьҭыхны ҳцаны ҳауниверситет ҿаҳхрыма иаанагои? Абри аҩыза ажәа шԥеиуҳәеи? Аҳәынҭқар иҿы абри аҩыза ажәа уҳәар алоума? Утутутут, исықәыӡбеит, амала иаасылгеит аиҳабацәа. Ашә аатит, ара уаа ианеиҳәа, аҳа, сҳәеит, арҭ ари аҩыза рҳәазар, анигьы Аллаҳ идырп, нас аҳәынҭқарра датәуп, ушьҭа ҳхы ак ҭаҳарԥеит, уажәы ак ҟаланы, снаганы сааҭаркыр, Аԥсны сзымаар, убри ауп иҩаданы сзызхәыцуа, иаразнак урҭқәа рыгәра зхәо. Нас иааигәара снеит, нас деиҳабуп, нас ас ааидан, ҷахҳа сылахь даагәӡын. Таматацәа, иҳәеит, тамата рымҳәо адыгцәа, шәгәы иалышәмырсын, саргьы садыгоуп, иҳәеит. Демирел дзыхьчоз амилициа гәыԥ деиҳабуп. Баба Орҳан ҳәа иарҳәозаап, отец Орҳан ҳәа иарҳәозаап иара. Сара Орҳан сыхьӡуп, иҳәеит, саргьы садыгоуп, дзыхьчо реиҳаб соуп. Абри ҳаҷкәын аҵыхәтәантәи изҵаара ыҟамызҭгьы, иахьа абра шәцара шәаара башахон, иҳәеит. Иара Қырҭтәыла Аԥсны ианақәла абри аҩыза аҿагылара ҟалоит ҳәа ҳаҟазма? Ҳара ҳтәқәа бџьарс ирымаз ҳәа иҳаҳауаз уахыччартә иҟан. Уи аҩыза ухахьы иузаамгозаргьы, атанкқәа ирҿагылаз ҳаҷкәынцәа ргәымшәара ҳаршанхеит. Ақәылаҩ егьа имч еиҳазаргьы, ирҿагылаз ҳауаажәлар ирылшеит Ешыра аҳәаа рахмыжьра. Уи маҷк гәыӷра цәаарак унаҭон, амала Гагра амшын иажәланы ақырҭқәа рнапаҿы иааргахьан. Еиҭах иҳаҳауаз ала, ҳаруаа аӷьӷьараҳәа иҟан, ргәалаҟазаарагь ҳаракызаарын, аха Аԥсны ашьа каҭәон, ҳара иҳалшарыз ҳәа акагьы ыҟамызт. Амала угәы шьҭызхуаз аԥсуаа ҳамацара ҳаанымхеит, адунеи иқәынхо Кавказаа зегьы ацәгьа еиԥш ҳаидгылахьан. Аибашьра ауаа иԥсахуан. Сара сшаԥсуаз саԥсуоуп. Уи усҟан сымаз ахәыцрақәа уажәыгьы сымоуп. Ацхыраара, сыԥсадгьыл ацхыраара иҭахыр, сара усҟан иаасҵаз еиҭа иаасҵоит. Уи сара издыруеит ишаасҵо. Страшно было. Ишәарҭаран, аҭагылазаашьа уаашәаратәгьы иҟан, аха ҳанааи Черноморец иҟаз аҟабардақәа, ачеченеццәа ианызба, маҷк сгәы сырӷәӷәеит. Усҟан еилыскааит Кавказ зегьы ашьапы ишықәгылаз. Уи амомент азыҳәан ианалагоз уи ҳазхәыцӡомызт, аӡәы дзаауама, дызмаауама ҳәа ахәыцха ҳамаӡамызт. Аха иаразнак, иаразнак иааит. Уи избанзар, ара аҵара зҵозгьы рацәаҩын азыҳәан, ара иаразнак агәыԥ рҽеиқәдыршәеит. Абарҭ, нас, хатәгәаԥхарала ҳәа егьырҭ ирыдкыланы иуҳәаргьы ус иашаӡам, сгәы иаанагоит. Избанзар, иаҳҳәап, Ҟабардантәи гәаԥхарала даара ауеит, уи дадыгуп. Ма аказакцәа, ма ачеченцәа, урҭ рхатәгәаԥхарала иааит, аха арҭгьы ааи, нас, формалла хатәгәаԥхарала иааит, аха арҭ ҳажәлар рыцкар роуп, ҳажәлар ахәҭа роуп, ари хатәгәаԥхарала акәӡам, ара иҟаз шеибашьуаз ауп урҭгьы шеибашьуаз. Убысҟан ианааз аԥсуааи адыгцәеи Ҭырқәтәылантәи ара еилых рымаӡамызт. Гәыԥк аҿгьы еицеибашьуан, хазы-хазы рҽырымшаӡеит, ирҳәазгьы акакәын, изызхәыцуазгьы акакәын. Убри бзиоуп, убра ҳхынҳәыроуп, избанзар уажәтәи аамҭазы хәыҷык ара ҳаицәыхҟьаны ҳаҟоуп, даргьы уа еицәыхҟьеит. Аамҭа даргьы ихынҳәуеит, избанзар убысҟан ҳзызхәыцуаз, ҳазҿыз зегьы ишәгәалашәоит, шәа, Фаина, бара бхәыҷын иаҳа, аха ԥшьышықәса, хәышықәса аибашьра алагаанӡа изҿыз ҳажәлар, ҳаинтеллигенциа зҿыз ҳаимадара ашьақәыргылара, убри ыҟамызҭгьы, аибашьраангьы аҩыза ацхыраара ҳауӡомызт. Наверное, вот такой момент был. Аибашьцәа ракәзар рхы иагдырхон. Ҳара ҳаанымхарц азы, ачаи, ақашь, ашьақар амҭаӡакәа дара иржәуазҭгьы, ҳара ҳзы ишахәҭаз зегьы арҭон. Уи иаанаго акоуп. Аибашьра еибашьран, аха асас дышсасу даанхоит ҳажәлар рзы. Это незабываемый момент есть для меня. Аибашьра ацхырааразы еиҿкаахаз акомитетқәа аԥара аизгара иаҿын, аклубқәа ҳажәлар аинформациа рыҭаразы иаанымгылакәа аус руан. Ганкахьалагьы аибашьра аанкыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿаԥхьа азҵаарақәа ықәдыргылон. Аибашьраҿгьы ҳсасын, абарҭ ажәақәа рҵакы рзышьҭыхуамызт аибашьра ианалага Ҭырқәтәылантәи Аԥсны аӷа иҿагыларазы иааз ахақәиҭра аибашьцәа. Абызшәа, аҭыԥқәа ртәы ибзианы иззымдыруаз ҳаџьынџьуаа рхылҵшьҭра дара ргәы ишаанагоз еиԥш аибашьра ацәаҳәахьы ицартә аҭагылазаашьа рмоуӡеит. Ирыхӡыӡаауаз Владислав Арӡынба дрылабжьон: шәмыццакын, шәаангыл, аҭагылазаашьа иҟоу шәашьцылар, нас агәра шәсыргоит шәсышьҭуа ҳәа ажәа риҭеит. Ԥсыхәа ахьынӡасымоу сара урҭ аибашьра иаласҵар сҭахӡам, ара иԥхасҭар сҭахӡам, аха, иҳәеит, иҳазаанкылом, аҷкәынцәа аибашьра иалоуп, иҳәеит. Урҭ рнапхыцк ахьыр, сара сгәы сыхьуеит, иҳәеит. Ҳара ԥсшьара ҳаама, ҳашьцәа ҳрывагыларц ҳааит ҳәа уи здызымкылаз рацәахеит. Аамҭак азы Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа ихынҳәыз Ефкан, абраантәи Аԥсныҟа ицаз ауаа маҷк аҟара рхы пату ақәырҵозар, шьҭахьҟа иаароуп. Ҳара аибашьрахь ҳаргом, ҳнаганы сасааирҭак ҳаҩнарҵеит. Адәахьы ҳандәылҵуагьы ҳахьчара иаҿуп. Уи ҳа ҳакәӡам, ҳаҩныҵҟа ҳакәӡам. Ҳа ҳаҩныҵҟа, нас, ҳахьцоз зегьы ҳаиццон, аӡә аԥхьа, ашьҭахь дгылан ҳәа ус уи акәӡам ргәы иҭаз. Изҳәарц ирҭахыз исгәалашәоит, усҟангьы даргьы ргәы иалан. Избанзар, уи Владислав Григорьевичгьы аԥхьа днаргыланы Ҭырқәтәыла дреиҷаҳауан, дреигӡон. Уи азыҳәан абри зегь реиҳа иахьыцәгьаз, иахьыбылуаз уахь иаларыжьӡомызт иаразнак. Убри абас уи иангәарҭа, нас убри аӡбахә рҳәо иалагеит, аха нас десант ҳдәықәырҵан, нас рҽырҭынчит, ирбеит. Урҭ уадаҩрас ҳрауеит акәымзар, ҳахьрыхәо ҳәа акагь сымбаӡеит. Ус анакәха, зхы пату ақәызҵо уаҳа уадаҩрас ихы рымҭакәа, шьҭахьҟа дхынҳәыроуп ҳәа ацәажәарақәа мҩаԥигон. Ефкан дааит, дгьежьит ара. Уи данааи сеилагеит, избан акәзар, иара данцо, иара ибџьар иҭины иааит. Абџьар иҭира ҳара хәыҷык иеиҵасӡам. Ибџьар ҳа сшьу, тапанча иман. Хьымӡӷ иԥхьаӡоуп, ус иԥхьаӡоуп, аха иара ишԥаиҵо, ԥара изхаӡомызт, иҭины даан, дгьежьит. Уи изыҳәан хәыҷык иџьасшьан, сан дызааи ҳа. Ҵас иҳәом, исеилкааӡеит. Дарнек клуб аҿы санааи, уа дааит. Нас ауаагьы, нас, интерес рымоуп, нас телефонла акәымкәа, аӡәы ихаҭа Аԥсны ибаны дааит ҳа, иҟоу ҳа адырра зыҳәан иааит. Ус ишиҳәоз ала, уа сцаны, иҳәеит, абџьар ҳамаӡам, иҳәеит. Абџьар ианыҟам, аибашьра азыҳәан ҳахьцаз, умеибашьӡакәа уа унханы, сшьамхы исхеит ҳәа, исылымшеит, сааит, иҳәеит. Избан акәзар, анахь ҳцоит, аӡәгьы иарҭоит, иҳәеит, дежурный еиԥш, аӡәы иҭаны акы ҟамлааит ҳа, ус асасцәа ҳарбоит, иҳәеит. Асасцәа, асасра ҳацама, ҳара аибашьра азыҳәан ҳцеит. Аха сара ибзиаӡаны еилыскаауан Ефкан исеимҳәоз даҽа рыцҳарак шыҟаз, егьа сунгьы исеимҳәеит. Насоуп ианеилыскаа, абџьар ҟалар Окан иҟынтә ажәабжь ишазԥшыз. Иара иаамышьҭахь, аамҭа ицаз сыздырӡом, аха мыцхәы акәым, ҩымш, хымш, ҩымчыбжьи хымчыбжьи рышьҭахь Алигьы дааит. Алигьы данааи, уигьы исеиҳәеит: абџьар иааӡам, баша ҳтәоит уа. Баша ҳтәаны, аибашьра уахьцо акы уаԥсаӡам. Абџьар, Окан ҳаҩызак даан, абџьар ианыҟоу адырра ҳаиҭоит, ма хәыҷык ԥара иҳарҳар, абџьаргьы ирҭиуазаап, абџьар иаахәарц ԥара ҳамазар, ҳаиуеит ҳа. Сара снеит. Скьарахәгьы сыман, сдынагьы сыман, издагьы сыман. Абра сдына, сара ҳич аӡәгьы дсылакьысӡомызт. Изегь рыԥшааит, аха сара срыԥшаауа сызрымԥшаауа абра сдына анилыҵасҵа, уа саннеи, акьарахәгьы рысҭеит, адынақәагьы рысҭеит. Уа, шьыжьхьа саннеи, еибашьра аҟны. Абриаҟароуп узыбжьысуа, иахьыбжьысуа, сара абас, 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 абас икны. Сара ҳәем иаасҵаз бдыруама? Ахыхь аасыртит. Кьарахәқәа ҭоуп. Ианасырты, ари акымзар акым, ари дшәозарны, акы лгозарны, дына ас иалыртума, иҳәеит. Сара уи аҭырқәшәагьы здыруеит. Сара шәара ишәасымҳәарыз сҳәоит, аӡәгьы издырӡом, шәа шәоуп издыруа уи. Сыҷкәынцәагьы рыздырӡомызт, аӡәгьы издырӡомызт. Иџьеишьеит са саннеи, акьарахә аниба, арҭ, аа? Иџьеишьеит. Сара сан ари ишԥа, ари дышԥеиаси? Ауаа рдына рыҳәызбақәа карыжьит. Сара абас сшыббо, абра инырҵасҵан абри рахь. Ҳәем схәыҷцәоу, ҳәем сгәырӷьо, ҳәем аԥхьала сеиасит. Усҟан Ефкани Али зыргәаҟуаз Аԥснынтәи ақьаад ааит: абџьар ҳауеит, шәааи, Оқан. Ари ажәабжь акыр сеигәырӷьеит, абри ақьаад Аԥсныҟа ацага абилеҭ иаҩызахеит. Нас Оқан телефон акәымкәа аӡәы дааит абри қьаад хәыҷык ианҵаны, Гагра анырга аамышьҭахь, абџьаргьы иҟоуп, ҳәынҭқарра уааир абџьаргьы иурҭоит ҳәа адырра иҳарҭеит. Уи аамышьҭахь, нас ҳцара амш ҳахәаԥшуеит, хәыҷык ԥара иҳарханы еиҭах визақәа зегьы ҟаҳҵаны, Истамбул Ногай туризм ҳажәдан, уи ирласны иааиҵон, зегьы ҳара Аԥсны ҳцоит ҳәа инаҳҳәо, хәыҷык ҳацхраауан. Уи ҳцаны қьаадқәа зегьы ҟаҳҵеит. Уи аамышьҭахь, нас сҭаацәа анкьа еиԥш ҩыџьа еицаӡом, егьиоуп ҳәа, шәцар ҟалаӡом, еиҭах шәмааин ҳәа саб сеиҳәеит. Ари ашә шәҭыҵыр, еиҭах аара шәымаӡам ҳәа исеиҳәеит. Бзиоуп, ҳҳәеит, ҳдәықәлеит ҳаргьы. Ҳамааир ҳааӡом усгьы, Аԥсны анхара азыҳәан ҳамцои ҳара, аибашьра азыҳәан ҳанхар, усгьы ара ҳанхоит. Ҳаԥсыр ҳаԥсит, аха ҳанхар ара ҳанхоит, усгьы ҳаиӡом. Ҳазлацоз ԥаралагьы цқьа ҳаиқәшәамызт, аха Ефкан иԥсы еиԥш бзиа иибоз итапанча ҭины Аԥсныҟа ацаразы аԥара шиԥшааз данҭаха ашьҭахьоуп ианеилыскаа. Шаҟа згәы кылнаҵәазеи уи ахьаа! Абџьарқәа иҳамақәазгьы иҭины ҳааит ҳанааиуаз, аха акака аанҳажьит. Ара ирҳәоз автомат иаахәоит уи ала. Ус иааӡбеит, иареи сареи ҳцап ҳҳәеит, ҳабџьарқәа ҭины ҳааит, иаанхазгьы раҳҭап. Иаахәап автоматқәа ҳәа, ус ҳацеит. Аха ҳанааи, шьҭа Гагра ргахьан азыҳәан иаан, автоматқәагьы иаан, зегьы иаан. Уаанӡа сара, Еиба диадик даан, ихьӡ схашҭит, Гагра. Убри абџьарқәа дырхагылан, деиҳабын, сцан сиҳәеит. Исумҭозаргьы ус сцоит, сҳәеит, ма ҳәызбалак, ма ихак шьҭыхны сцоит, ма акы сыццеит, абџьар аамзаргьы. Танк бомба сиҭеит, парашиут змоу, мухак сиҭеит. Ари иҳәеит, уигьы ма акгьы умамкәа умцан, иҳәан. Убри сыман азыҳәан сара сԥагьан сусҳәар. Исымоуп. Ефкан Ҭырқәтәыла аҵыхәтәантәи иҵх иҩызцәеи иареи Таифун Арӡынба иҩнаҿы ирхыргеит. Ԥшьҩык аиҩызцәа, аишьцәа, рызхара еицәажәеит ауха, иаашар Аԥсныҟа амҩа иқәлон. Усҟан ииҳәаз ажәақәа Беқьир иахьагьы ихаҿы иҟоуп. Беқьир, уара ҳара уҳаиԥшӡам, иаҳа уҟәышуп, ҳара ҳхагақәоуп. Хаҵаҵас аиаша сауҳәар сҭахуп. Уаҵәы Аԥсныҟа амҩа ҳақәлоит, сгәы акы исыҵанаҳәоит, уажәтәи ҳцараҿы сҭахоит. Убас исанаҳәоит сгәы. Ус умҳәан, ҳазегьы ҳаиццаны ҳаицаауеит ҳамҳәеи? Иаҭаскит сара ацәалашәара заухьаз сҩыза. Аԥсадгьыл ахы ақәҵара ҳара иаҳнаалоит. Сгәы ӷәӷәала исыҵанаҳәоит сҭахараны сшыҟоу. Ефкан рыцҳа иажәақәа шәасҳәап. Ус иҳәеит, 5 миллионк ауп ҳәа сарҳәеит, иҳәеит, абарҭ ақырҭцәа, иҳәеит. Еҳе. Ҳара, иҳәеит, шаҟа ҳаада, иҳәеит, 120 000 ҳауп ҳәа сарҳәеит, иҳәеит, аӡәы изкашәоит, иҳәеит, 80 человек, иаҳшьыроуп арҭ, акәымзар, иҳәеит, арҭ ҳақәырхуеит, иҳәеит. Иаҳзааӡом ус, сан. Иҳәеит, уа умблыр, са сымблыр, иҳәеит, ани дымблыр, иҳәеит, алашьцарақәа ишԥалашьцо, иҳәеит. Ма са сыԥсыроуп, иҳәеит, ма уԥсыроуп, ани дыԥсыроуп, нас ибзиахоит зегьы, иҳәеит. Арахь ҳандәықәлоз аӡәгьы ҳаԥсы ҭаханы ҳанхоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Иахьа ашықәсазтәи са сыԥсы ҭоуп, аха сҩызцәа нас иҭахеит ирацәаны уахьынтәигьы, арахьынтәигьы, уахьынтәи маҷны иҭахеит, арахьынтәи иаҳа ирацәаны сҩызцәа исыцеибашьуаз. Уаанӡа сҩызцәа, ашкол, ара десятый ашкол саналгоз, аҵара исыцызҵоз сҩызцәа. Ирацәаны сҩызцәа сҭахеит. Şimdi Efkan buradan Ефкан данцоз аӡәгьы иҳаимҳәаӡеит. Иусураҿы имаҭәақәа еидкыланы данцоз иаанда иҟаз иҩыза иеиҳәеит, данцалак ашьҭахь исеиҳәарц азы, аха уи лассы исаҳаит. Нас сара иҩызцәеи иареи амҩа инықәлоз рнаскьагара снеит. Уаангыл ҳәагьы акгьы иасымҳәаӡеит, избанзар издыруан даҽакала ихы шымҩаԥимгоз, дышзаанымкылоз. Акы заҵәык исҳәаз, уара уцоит, аха ҳан илаҳар дыԥсуеит, сҳәеит. Ус акәзаргьы сцоит, иҳәеит. Ефкан даныҷкәыназ инаркны Аԥсны аҭоурых дазҿлымҳан, бзиагьы ибон азы, аанкылашьа имамызт. Сара уи аганахьала сизгәыдууп, сашьа ҳаԥсадгьыл азы иаҳхамышҭуа ишьҭа нижьит. Ben götürdüm, beraber gittiler. Уи ауха ҳмыцәаӡакәа иҳаршеит, иаашар Аԥсныҟа амҩа ҳақәлон. Ҳгәы хыҭхыҭуан, ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан, аха арахь аԥсразы аибашьра ҳцон. Ҳашьцәа ҳрыдгыларц ҳахьцоз азы акәын ҳазгәырӷьоз. Аҵыхәтәаны аԥсра ҳзыԥшызаргьы, арыцҳара иақәшәаз ҳашьцәа рымацара ишаанаҳмыжьуа агәра дҳаргарц, ҳашрыдгыло рдыруазар ҳҭахын. Аллаҳ инапы шәануп шылҳәаз аҟара иаҳаит шьыжьнаҵы Аԥсныҟа изымҩатәны амҩа иқәлаз Беқьыр Ашәба иан лыбжьы. Иҟалап, зыҷкәынцәа аибашьра изышьҭыз анацәа урҭ машәырда рыхынҳәра дара иныҳәа-ныԥхьан иахьаурыжьуаз акәзар. Амҩа иқәылҵон аныҳәа ҟаҵаны, адоуҳа ҟаҵаны, қәыч-гәаҭала амҩа иқәылҵоуп, нас ҳара иҳамоу, аԥсылманцәа иҳамоу Аҟәыран даԥхьо рышьҭахь, аҩны иандәылҵ ашьҭахь далагон. Насгьы иацылҵон, аныҳәара иацылҵон, аиааира рго, имыԥсуа, насгьы сара сахь иҿылҭон, бааи арахь, ари сара исгәаламшәо акы аҟазар баргьы иацҵа абри адоуҳа ҳәа, лара илылшо уи ауп. Феҳри Ашәба иҷкәынцәа ишҭа иҭыҵны ицон еиҳаби еиҵби еибашьра. Ицон урҭ рышьҭахьҟа изызхьаауаз аблақәа ааныжьны, ицон урҭ ацхыраара зҭахыз рашьцәа рахь Аԥсныҟа. Зегьы ҳгәыдыркылон, ҳхыдыркылон, шәааит, шәзааиз ҳазҭаауп, шәцаз ҳазҭаауп. Иеигәырӷьаны ргәы ҭбааны иҟалаз ирацәахеит зегьы, ҳашьцәа ааит ҳәа. Раԥхьа ус рҳәеит, ма арҭ иаангылаӡом, анахь ицоит, анахь ицоит, ус иҟаҳҵап, рациақәа рахь иҳартәап, полностью рациа ҭырқә бызшәала еицәажәар, дара иаҳзыӡырҩуазаргьы ирзеилкааӡом ҳәа. Убри анаҟаҳҵа, афронтқәа зегьы, арахьгьы, Очамчыра араионгьы, Тҟәарчал иаҟазгьы зегьы еигәырӷьеит, ҳашьцәа ааит ҳәа. Ибзиан, аибашьра ибзиан. Аамҭа цеит хәыҷык. Ҭырқәтәылантәи иааз асасааирҭа Гәдоуҭа «Черноморец» ҳаҟан. Шамиль игәыԥ иалаз ҩышәҩык аибашьцәа араҟа инхон. Урҭ раарагьы акыр ауадаҩрақәа ацын, хаха-хымш хыхьла иныҟәаны иаазаап. Ҭырқәтәылантәи иааз ари агәыԥ иалан азыҳәан ҳаргьы урҭ ҳнарыцлеит. Аҭагылазаашьа шәарҭазаргьы, шьҭа сгәы ҭынчын. Аԥсны ҳаҟан, аԥара сымамзаргьы ара акагь сыхьӡомызт, сыԥсуазаргьы иснаалоит абас аԥсра. Иахьа ҳарҭ ҳажәлар шәара ҳажәҩахыр еигымкәа ҳаидгылоуп. Аиааира агара ҳалшару? Аиааира ҳгароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Аха ҳанааи абџьаргьы ҳамаӡамызт. Размерқәа ҳаргеит анахь, арахь, аха абџьар уажәтәыла ҳамаӡам, диалог ишәымазоуп. Нас ари агранатомиот патронақәа игатәуп ҳа, ҩба-ҩба гранатомиот патронақәа иҳарҭеит урҭ ацхыраара рзыҳәан ари ирымақәаз. Урҭ иҳаман. Нас ҩымчыбжь ашьҭахь ҳәа соуп. Аԥылара азыҳәан ари аҳаԥы, Ашьыра аресторан аҳаԥы иами, уа ҳаргеит, уа ҳанхеит хәыҷык, 2 сааҭк уа ҳаан. Нас ҳагьежьуеит ҳа, еиҭах ҳагьежьуеит ари, автобус игьежьны ари Анхәа аганахь ихаланы уахынтәи ҳара Каман ҳцеит. Ефкан усгьы усҟан аррагьы далан, иааҵаны иаан, хәыҷык идыруан, хәыҷык иҳаиҳәон, ишԥаҵатәу, ишԥауныҟәо, акгьы ҳа, иҳаиҳәон, аха усҟан Каман ҳааит, Каманынтәи Шромахь аԥылара ҳақәшәеит. Нас ҳалыбааны, Шамиль Басеев аиҳабыс дҳаман, уи зынӡаск длыбааит, ҳара хәыҷык ашьҭахь ҳаан. Ефкан длыбааны, нас сара ҳахәаԥшуеит ишԥа ҳа, урҭ илыбааит, ари Ефкан, сара, Роин, Ҳиџьаби, Агрба Ҳиџьаби, Агрба Роин, Ефкан, Акәыџьба Окан, ҳгәыԥк авараҿы ҳалыбааит. Ҳиџьаби нас аисра далагеит, ари авсра далагеит аӡиас. Аха данцо хәыҷык дырхәит иара. Ҳиџьаби дырхәит, ишьапы дырхәит, нас дхынҳәит ирласны. Нас Роин уанахәаԥшуа, ари амҩа аганахь ицатәуп ҳа ианиҳәо, анхало Кәыџьба Окангьы дырхәит, хәыҷык данырхәа, шьапынтә дырхәит ҳәа соуп. Ефкан ацхыраара ииҭаны ихалеит. Нас Ефкан иҳәеит, сара ҵҟа сылбааны сааиуеит, Ефкан дыжәга ҳәа. Нас ауаа иаразнак акы ҟаҳҵеит, ари асакәа сыман, ус уи ала акы ҟаҳҵаны, Окан даҳкуа дала анахь хыхь. Ефкан ҵҟа дцеит, уи дшәыманы ига, нас шәааи ҳәа исеиҳәеит. Алигьы саргьы Ефкан, Окан даҳкуан. Ефкан ҵҟа дцеит. Нас Окан цәгьаԥсышьала Роин Агрба, сара, Заза, Зурик, ҳаҩызак данҿоуп уа. Уигьы Арџьуманҭгьы зегьы хәыҷык ицәгьан агара. Избан акәзар, астәгьы зегьы ԥырҟазаап. Амҩа ҳанцо, вертолет бомб инаиршәо, анахь ҳшьҭалоит, аарлаҳәа, аарлаҳәа даҳгеит камион аҿы, КамАЗ. Нас камион инаҳҵо ҳангьежьы Ефкан дааргеит. Ардара дааргеит Ефкан. Ефкан уа иӷәӷәаны дырхәызаап. Уа ауп дышьҭахаз Ефкан. Беқьыр Гәдоуҭа асасааирҭа «Черноморец» аҿы иҩыза Баҳадыр Абыӷба диқәшәеит. Иара убас ара иҟан аибашьра ианалага Ҭырқәтәыла агастроль ахь иҟаз ашәаҳәаратә гәыԥ «Том Иеф» амузыкантцәагьы. Шьҭа згәыблыра ҳаухьаз, ҳазхьыԥшыз аԥсуа шәаҳәацәа есыуаха ирҳәоз ашәақәа ҳаизаны ҳазыӡырҩуан. Ас еиԥш иҟаз аҵхқәа акыр ирацәан. Уахык ҳаибашьцәа рынхарҭа уадаҿы акамера зкыз уаҩык дааҩнашылт, Адана ақалақь иеиуаз адыгак иакәын. Ҭырқәтәылаҟа ишәҳәарц ишәҭаху акрыҟоума ҳәа данразҵаа, зегь раԥхьа Ефкан ацәажәара иҽазикит. Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа уашьҭантәи рыԥсҭазаара ациганцәа реиԥш ирхыргарц рҭахымзар, Аԥсны азҵаара хшыҩла иазнеироуп. Уаантәи иҟарҵо ацхыраара ихәыҷызаргьы, баша џьара ишымцо рдыруазааит. Ҳара ара ҳаҟоуп, сара схаҭала избоит иҟарҵо ацхыраара ихәыҷызаргьы, баша џьара ишымцо. Иара ус иҟамларгьы, имлакҩакәа рус иаҿызароуп. Сара ушьҭарнахыс сциганны сҟалар сҭахым. Уи азы сыԥсуазаргьы, аиашазы, иснаалоит абас аԥсра. Дырҩегьых аԥсра аӡбахә далацәажәеит Ефкан. Уи уажәы Беқьыр ҵәымыӷны игәы иналакьакьеит, дырхынҳәит Аԥсныҟа амҩа ианықәлоз аҵх ахь. Изышьҭымхуаз хьаакгьы игәы иныҵалеит. Аха усҟан Ефкан ииҳәоз ажәақәа иара иҟын иаанхар акәын, аӡәы иаҳар Ефкан ииҳәаз ҟалар ҳәа дацәшәошәа. Сара сыԥсыуоуп. Аԥсны аибашьра аналага арахь аара сҭаххеит, иаарласнгьы сааит. Сара арахь саара зыхҟьаз абри ауп. Ара сара сыԥсадгьылуп, сареи сабдуцәеи рыԥсадгьылуп. Ҳарҭ ачерқьесцәа, аԥсуааи адыгааи ихырҵәоу жәларуп, аха наунагӡа ас имцароуп. Ҳара ҳбызшәа, ҳкультура, ҳара иаҳтәу зегьы ҳаԥсадгьыл Аԥсны иҟоуп, иҟазаауеит. Абри агәра ганы арахь сааит. Уажәазы Аԥсны аибашьра цоит, аха аԥсуаа рхыԥхьаӡара реиҳараҩык аҳәаанҭаҵоуп иахьыҟоу. Сара сыԥсыуоуп зҳәо, сара счерқьесуп зҳәо зегьы Аԥснытәи аибашьра, Аԥсны ахақәиҭра азықәԥара уалны иахьымӡӷны ирыдуп. Сара схықәкы Кавказтәыла, Черқьестәыла иқәынхо зегь реиԥш ҳажәларқәа рхақәиҭроуп. Ари аибашьра Аԥсны иалагеит, аха аҵыхәтәанынӡагьы инеиуеит. Ҳара ҳзы ма аиааира, ма аԥсра. Ҳаԥсадгьыл ҿаҳхаанӡа ҳаибашьуеит. Иаҭаххар ҳаԥсы ақәаҳҵоит, иаҭаххар наԥхыцла анышә ҳжуеит. Зыԥсадгьыл азы акагь ҟазымҵо дахьыҟазаалак ҳара даҳтәӡам. Субыхуп, Цәлахәа сыжәлоуп. Ара сыҟоуп, избанзар слеишәа ус иаҭахын, избанзар сыламыс ус исыҵанаҳәоит. Ҳқьабз, ҳҵас ауаҩ пату иқәҵара шьаҭас иамоуп. 7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы дыҩналаргьы ҳаихаҵгылоит. Аԥсуааи Аԥсни иқәыргарц анырҭаху аамҭа ҳҭагылоуп. Нас ҳшьапы ҳақәымгылаӡо? Убри азоуп саргьы ара сзыҟоу. Сгәы иаҭахыз Баҳадыр ибзиаӡаны ишәеиҳәеит. Иҵегь ишәасҳәо ыҟоуп, аха уи аиааира аамышьҭахь ишәасҳәап. Иахьа ари иацәхьаҵыз, Баҳадыр ишиҳәаз еиԥш, дчерқьесӡам. Насгьы изыҳәаӡом Кавказ датәуп ҳәа. Иахьа зегьы иаарылшо ҟарҵароуп. Уажәы Ҭырқәтәыла 4 миллионк ачерқьесцәа ҳаҟоуп ҳҳәоит. Миллионк ауааԥсыра Аԥсназы ирзыҟамҵаша акгьы ыҟаӡам. Хәыцк-хәыцк еидыргаларгьы маҷ алҵуам. Аԥсны ахәрақәа зырӷьаша абиԥарақәа ҳҭахуп. Ачерқьес жәлар рымч ҳҭахуп. Кавказ зегьы ахақәиҭразы ҳҳәоу еиқәшәароуп. Аԥсадгьыл еиҳаны ауаҩы имоузеи? Иахьа ҳаӷацәа уи иаӷрагыларц рҭахуп. Аҟәа иалаханы иҟоу ҳаԥсуаа ишрызныҟәо ҳаҳауеит. Ҳара ахьӡи ахьымӡӷи здыруа уаауп. Абарҭқәа зегьы заҳаны ҭынч ицәоу ԥсыуак, уи сара дыԥсыуоуп ҳәа сзыԥхьаӡаӡом. Уажәшьҭа ацәа алҵра иаамҭоуп. Аибашьра аиааиралагьы инҵәаӡом. Аиааира ашьҭахьгьы иҟаҳҵаша рацәоуп, аха уажәы ихадароу аиааира агара, аӷа иқәцара ауп. Уи азы иҳалшо аиҳа хынтә еиҳаҳтәыроуп, ҳҳәынҭқарра иҳамоу ԥхьаҟа иаҳгароуп, уи хьӡи-ԥшеи рыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирылаҳаргылароуп, ԥхьаҟа ҳцароуп. Амҳаџьыр шьҭахьҟа рырхынҳәра иаамҭоуп. Раԥхьатәи амҳаџьырра лаӷырӡыла иҟәабан. Уажәы ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәра агәырӷьара ацзароуп. Абри азы аус ҳуроуп. Ажурналист инасҭхашәа итәаз Беқьыр иҟынӡа даннеи, уи еиҭаиҳәеит иҭоурых, данаа, насгьы даанӡа Ҭырқәтәыла аибашьра ацхырааразы дызҿыз аусқәа. Ҳтәылаҿы аибашьра ыҟоуп. Жәларык аҟазаареи аҟамзаареи аҳәаа иқәгылоуп. Абри гәазҭаз даԥсуамзаргьы, дызмилаҭзаргьы арахь дааироуп. Ақырҭуа фашизм иаҿагыланы иҳацеибашьуа ақырҭцәагьы ыҟоуп. Сара Ҭырқәтәыла инхо Кавказаа рганахьала агәынамӡара сымоуп. Урҭ зегь раԥхьаӡа абри ақәԥара иахаҵгылароуп. Ҭырқәтәыла саныҟазгьы уи саҿын, уажәы ара сыҟоуп. Иаҭаххар, схынҳәны Ҭырқәтәылаҟа сцаны ацхыраара саҿызаауеит. Сахьыҟазаалакгьы Аԥсны азы ақәԥара саҿызаауеит. Аҷкәынцәа ражәа ианалгоз аламҭалазы, қьаадк кны ауада иааҩналеит Ҭырқәтәылантәи иааз аибашьцәа. Урҭ уажәы рнапаҿы иркыз, иеиқәдыршәаз ауасиаҭ акәын. Араҟа иаанхаз аҷкәынцәа рнапы аҵарҩыр акәын. Абҵарамза 4 рзы 1992 шықәсазы ишьақәдырӷәӷәеит ҳџьынџьуаа ирҩыз ауасиаҭ, рнапгьы аҵарҩит. Ҳаԥсуа ҭоурых ианылаз ҳџьынџьуаа руасиаҭ Сергеи Дбар имузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа лнапаҿы илиҭеит ҳаибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Џьезми Кәыџба. Ҳара, Қырҭтәыла Аԥсны аҳәынҭқарра ианақәла, уаҩԥсык, мамзаргьы хеидкылак рымҩақәҵарала акәымкәа, ҳхатәы гәаԥхарала, Аԥсны ахақәиҭра азықәԥара хықәкыс ишьҭыхны, ҳаԥсадгьыл ашҟа иааз ҳауп. Ҳаԥсадгьыл ҳшьапы нықәҳаргыла нахыс, ҳаиҳабацәа мап шацәыркуазгьы, еиҭах ҳхатәы гәаԥхареи ҳалшарақәеи рыла ҳҽааибыҭаны, иҳақәлаз аӷа хәымга ҳаиҿагыланы ҳаибашьуеит. Ҳаибашьра Аԥсны ахы иақәиҭхаанӡагьы аанкылашьа амаӡам. Ҳәарада, ахақәиҭратә еибашьра инамаданы даҽа еибашьрак шаҳԥеиԥшхазгьы иҳамбо ҳаҟам. Рыцҳараны иаҳзыҟалаз абри аҩыза аибашьра ҳхы зқәаҳҵауа ҳаԥсадгьыл аҟны ҳанышәнап аҟалара ҳахызбаауа рҿаԥхьа иахьымҩаԥгатәу ауп. Ҵаҟа знапы иаҵоу ҳара, зыԥсадгьыл ахақәиҭразы афырхаҵарала иҭахаз ҳашьа иԥсыбаҩ аҿаԥхьа абри ауасиаҭ ала ҭоуба ишьҭаҳҵоит. Аԥсны ахы иақәиҭхаанӡа аибашьра аҟынтәи хьаҵшьа ҳамаӡам. Аибашьраҿы иҭахаз ҳаԥсыбаҩқәа, хымԥада, ҳаԥсадгьыл аҟны аԥсылман ҵасла анышә иамазароуп. Иарбанзаалакгьы, насгьы изакәызаалакгьы мчрак абри ауасиаҭ аилагара иақәиҭӡам. Иаҳҭоубоуп.